Gitalgipa video-ona na·simang sakantiko anga Garo Mixer Formula channel gita rimchaksona gita kusi ong·bea. Da·salba anga na·simangna dingtangmancha video-ko ra·baha, na·simang video-ko a·bachioni bon·aona skip ka·gija nibo. Badiako kal·na nangia, badiako dona nangia, aro badiako normal kal·na nangia, ia gimikko na·simang ma·sigen. Unigimin a·bachioni bon·aona na·simang video-ko skip ka·gija nipabone. Aro anga mingsako request ka·na gita ska, na·simang ia video-ko nienga ong·ode, na namnika ong·ode, like ka·e donangpabone, like ka·ede donangpabo. Ian angni na·simangko request ka·anide, angni nangnikanide ong·a. Unigimin na·simangni ska namnika, na namnikgenchim ong·ode, like ka·e donangbo. Ba na gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, ia video-ko na·an man·sona gita, ia channel-ko subscribe ka·emna dakchakna gita man·gen. Daode, an·ching niangskagnok, 8 tarikora baitako kal·aha first round-o, an·ching first round-o gita nirangchengna. Tore first round gita niatgenchim ong·ode, first round-o baitako kal·aha. 15-ko kal·aha mo, first round-o gemingde. SR-ode maiko kal·aha. 15 aro single 1, 01, jeko naganode. Ia 15-ni value-ko iano kal·skaha ne. 15-ni value-ko kal·skaha single 1. 5-ni value-de 0 jokona, iako kal·skajokmo. Daode ia 15-de, na·simangna anga 100% success ong·a ne, daode. 100% mancha na·simangna success ong·a. Anga na·simangna saldawileba on·atpila, ia 15-kode, jekon 15-kode na·simangna anga angni hisap gita important ong·e nikenga ine mane hisapemin on·atangane, ka·sara ripengrang. Unigimin na·simangni ska namnika, na·simang jedakeba kal·na gita man·gen. Dao ia gita niatgenchim ong·ode plus ka·ode iade baita ong·gen? Plus ka·ode iade 6 ong·gen, 6-ni value-de 1. Daode ia chiko niatgenchim ong·ode 1 ong·gen, 1-ni value-de 6 mo. Daode iano nikna gita man·gen, 1 aro 6-koba man·taienga. Unigimin na·simang ianoba 1 aro 6-onikoba na·simang kal·na gita man·gen. Na·simang jedake nangni hisap gita melenga, ua gitaba kal·na gita man·gen ne. Daode ia gitade nikangjok, an·ching daode dingtang dake niangnaha. Jekon anga na·simangna house line on·atna gita nangnikechim, ua house line-ko niangskana mo. House line-ode anga na·simangna da·alde on·atna gita nangnikenga. House line-ode da·alde, angni hisap gita, angni idea gita, iano 5 aro 6-ko on·atenga ne. 5 aro 6-ko on·atenga. 5-ming 6-ko, nagemde ending line-ode, anga na·simangna on·atgen. Ending line-ode da·alde, badiako ong·na nangiana. 1 aro 7 ne. Angni hisap gita 1 aro 7-ko ending-o kal·na gita nangia ne. Indiba jekon anga iano house on·achim, house-o iako on·aha. 5-ming 6-ko on·aha ne. Unigimin daode ia 5, 6, 7 ia ge·gittam dongabamo. Ia ge·gittamkode anga na·simangna aganatna house-oba kal·aia ne. Maina knalde Budbar sal ong·enga, Wednesday sal ong·anigimin, Budbar sal ong·anigimin. Budbarode basakobade kal·ronga ne, kal·ronga, 5, 6, 7, iarangko house-o ong·jaode ending-o kal·rongbata ne. Unigimin anga na·simangna, iano na·simangna tarimna on·atenga, na·simang jedakeba ianoniko kal·na gita man·aigen. Daode ia gitade ong·aijokmo, an·ching daode dingtang dake niangskanaha. Daode jekon anga hisapemina man·aha, unoniko na·simangna select ka·agnok ne. 5 aro 7-ni jamano 6 aro 8-ko anga man·jok ne. 6 aro 8-ko man·jok, jekon anga hisape man·aha. Da·alba anga na·simangna 8 tarikko, jedake na·simangna ia 15-ko anga 100% na·simangna success ong·ataha. Apsan dake success ong·atna gita da·alba anga na·simangna video-ko ra·baenga. Na·simang video-ko name nibo. Daode iano nikna gita man·gen, skanggipa 5-ni gita niatgenchim ong·ode, anga na·simangna on·atna gita nangnikenga. 5-ni gita on·atgenchim ong·ode, 50 aro 55, ne? 50 aro 55-ko on·atenga. Daode 55-ko on·atenga, daode ia gita niatgenchim ong·ode 05. Nagemingde ia gita niatgenchim ong·ode, 00, ne? 00 ong·gen. Angni hisap gita, angni idea gita, iako anga important ong·bate nika, ne? 00 aro ia 50-ko anga important ong·e nika, angni hisap gita, angni idea gita. Daode iako jekon anga na·simangna saldawiljachim, ua saldawilgijagipakoba na·simang normal-o kal·bo, kal·giparangde. Deba nangni ska namnika, basakobade jekon anga target ka·enga, ua angni target gipani joksokaia. Dingtangkosa kal·skaiamo, jedake iarangko anga na·simangna saldawiljachim, ua dakgipaonikosa kal·skaia ne. Unigimin anga aganenga na·simangna. Na·simang kal·engon, alamala jekon anga saldawiljachim, uarangkoba normal-o kal·aibo. Daode 5-ni gitade niangjok an·ching, 5 house aro ending-ni gitade nikangjok. Daode ia gita niatskana, 7 gita niatskanamo. 7-ko house done niatgenchim ong·ode, 71 aro 72, ne? 71, sala. 72, serial on·atenga, ne? Serial on·atenga, joljol 17 ong·gen ede. Ini ja·mande ede, 27 ong·gen, ne? Iano angni important ong·bate nikgipade, name ong·e nikgipade, iako anga 17-ming aro ia 72-ko anga important ong·bate nika, angni idea gita. Angni idea gita, angni target gita, anga 17-ming ia 72-ko important ong·bate nika. Na·simangba important ong·e nikode kal·bo, niba na·simangni important ong·e nikja ong·ode, na·simangni isapming melija ong·ode kal·nabe, ka·sa ripengrang. Daode ia gitade ong·jok 7 gitaba, 7 house gitaba niangjok an·ching. Daode anga na·simangna iano mingsako aganatna gita sika, na·simang iako kal·engon maiana, FR aro SR chance rabone, FR SR chance rabone, anga na·simangna aganatenga. Maini gimin, anga na·simangna SR-nade video-ko upload ka·e on·ja. Uni gimin na·simang ia gitade man·jawa ne, ka·sa ripengrang. SR-ode na·simang angni video-ko niksojawa, maina angade SR-nade video upload ka·rongja aro taba tarirongja. Uni gimin anga na·simangna agane SR aro FR chance rabo, kal·giparangde. Hai, daode 6 gita niangskanaha, 6 house gita nigenchim ong·ode, iano an·ching nikna gita man·gen. 6 house gitade, 62 aro 63 ne. 62 aro 63. Iako niatgenchim ong·ode 26 aro 36 ne. 26 aro 36. Daode ia gita niatgenchim ong·ode iano 62-ming aro ia 36-ko anga important ong·bate nika, angni hisap gita. Angni target gita ong·enga. Uni gimin iarangkoba kal·aibo, jekon anga na·simangna salda wiljaiachim, normal-o kal·aibo, jekon anga na·simangna salda wile on·jaiamo. Basakobade angni salda wilgipako kal·ja, jekon anga salda wiljachim, ong·e nikjachim, ukosa kal·batamo. Uni gimin iakoba na·simang kal·chapaibo. Daode 6 gitaba ong·jok, daode 8 gita niangnamo. 8 gita niatgenchim ong·ode 82, 82 aro 81 ne. Anga iakoba serial on·atara. 81. Daode niatgenchim ong·ode 28 aro ianode 18. Ianoniko angni important ong·e nikgipade, main important ong·gipade ia 18-ming ia 82-ko anga important ong·e nika. Main important ong·bate nika. Uni gimin iarangkoba anga important ong·e nika, niba iana bateba iako anga important ong·bate nika. 82-ming aro 18-ko. Daode na·simangni skasajok, na·simangni jakosa, ong·e nikode kal·bo, niba ong·e nikjaode kal·nabe, ka·sa ripengrang. Daode ia gitade anga ianikode tarijahane, ka·sa ripengrang. Ianikode tarija, uni gimin na·simang ianonikode an·tangtang tari kal·aibo maina 57 tariatja, 58 tariatja, aro 67, 68 aro 65 iako tarijamo. Uni gimin na·simang ianoniko kal·giparangde, iakoba kal·aibo ne, iakoba tarimna kal·bo. Daode an·ching niangskana, chart-ni number-ko niskana, da·alba anga chart-ni number-ko ra·bara na·simangna. 42 into 31 mo. 42 into 31-de, baitong iana, 13, 0, 2. 13, 0, 2 ne. Daode ini ja·manode 32, 32 aro 29. Daode ianode 9 aro 28. Ia chart-ni number-ni edi ne, jeran chart-ni number-ko nangnikengachim. Ia dakgiparangna anga tariatenga, jeran nangnikjachim, na·simang skip ka·aibo. Nangnikgiparangde name nibo, maidake ong·eachim, maidake ong·jeachim, anga na·simangna isapemna iano tariatman·jok. Daode chart gitaba ong·aha, an·ching daode last-o jekon anga na·simangna update ka·e on·enga. Pangnan iakode anga update ka·e on·aigen aro on·angkugen na·simangna. Ianode 15 kal·jok, 15 kal·aha. Daode 5 ending ong·ode, maimaiko kal·a 3, 4 aro 5. Iako ending-o kal·ongbata ne. 5 ending ong·ode 3, 4, 5 iako kal·ongbata. 1 house ong·ode, 1 house-ko kal·ode, 2 aro 5. Iako maiko kal·ana house-o kal·ongbata ne. Iako house-o kal·ongbata, daode ia gita na·simang tarie kal·na gita man·gen. 12, 21, 55 aro 51 dakeba kal·na gita man·gen. Value gitaba ne. De, da·alni video-de rangsan, na·simang sakantikon mitelbea. Sakantinan best of luck aro sakantikon bye bye.